Caan ṭha sunglawi zet in petu kan Pathian si i a hmin thiang sunglawi sin ko seh. Tuizing caan ah Thuthang Ṭha Tleu program hmangin caan ka rak ngah thei ve hi ka lungawi ngaingai ti kha a hmaisa in ka sim duhmi sehla. Cunle kan thupi ding i ka duhmi cu ka kut sung i nan um le ramdang siangpahrang kut sung i nan um a thlavawk dan, a tanawk dan nan theithiam ding ti kha kan thupi ah ka duhmi sehla. Le thlacamnak kan nei ta ke. Kan Pa, kan Pathian Bawipa, tuizing caan ah hi na Thuthang Ṭha phuansuahnak tumtahnak neihmi ah hin lam in hruai lungawi zet i Thlarau Thianghlim na phuansuahnak tui caan ah hin aw a kim theinak dingah kan caan kan nunnak zate ziangkim lo hlan in Bawipa Jesuh Khrih hmin thla kan campau thinlung. Amen. Baibal cang siarnak ka rak nei ta kei i kan siar dingmi ah Dan Peksalnak bung 28 cang 47nak ah kan rak siar hmaisa ding i nan len i lungawinak nan nei i nan puar nan thau tikah lungawinak thinlung thawn Bawipa i Pathian hna nan ṭuan lo ruangah ka cahmi ral, ka kawhmi ral i hna kha rilrawng in tihal in nan ṭuan ding i taklawng in le harnak phunphun thaw in nan ṭuan ding a si. Lungawi tein ka hna nan ṭuan lo ruangah ramdang hna kha rilrawng tihal in taklawng in lawngfangkheh in harnak phunphun thawn nan ṭuan ding a si. Kan rak siar bet ṭhih ke. Chronicle uk hnih, Chronicle uk hnih, bung 12, Chronicle uk hnih bung 12 cang 8nak ah kan rak siar leh ke. Ka hnaṭuan le ramdang siangpahrang hna nan ṭuan kha a danglam dan nan ṭhen thiam ding. Cathianghlim kan siarmi Pathian kan zate hrangah thluasuah in pek sak seh. Le Pathian in Israel mi pawl kha nan hnenah ka um theinak dingah hmun thianghlim in tuahsak u. Nan hnenah ka um ding i nan hnenah ka ceng ding i ka lo fih lo ding, thlaw ka lo suah ding. Nan Pathian ka si ding i ka mi nan si ding. Nan karhzai ding i nan kiangkap ram pawl in an lo ṭihzah ding a si, tiah Pathian in a ti. Cuvekin Pathian umpinak Tabernacle an sak i Pathian in a umpi, thlaw a suah. An karhzai, an ṭihzah zet. Mah lawngte Pathian simmi cu nan cin lomi nan ei ding i, nan sak lomi inn nan luah ding i, nan hna a ngam ding, nan puar, nan tlai ding, nan thau ding. Cutikah ka hna nan ṭuan lo a si le ramdang siangpahrang hna kha rilrawng in taklawng in nan ṭuan ding a si, tiah a ti. Hi thuhla hin Kan Bawipa Jesuh Khrih i tahṭhimnak a simmi, fapa tlanhlo thuhla a simmi kha vun ruat ta sehla, ziangtin sim ti le, fapa tlanhlo cun a pai hnen ihsin neihsiah sum le saw a lak i, a covo a lak i, ramdang ah a va feh. A duhdah vekten nuam a ti danin ramdang ah a ei le in duhtawk in nomnak a cen. Asinain a rei hlanah a nomnak kha a rei hlanah khan a tawp ta a si. An ramah, a tlannak ramah ih paam a thlen tikah cun, cucun rilrawng tihal in a um, a neihsia a zuar ih, taklawng in a um. Ziangtin a ruat ti le, milianpa ih hnenah hlawh aw dingin tumtahnak a nei. Milianpa ih hnenah vok rawl peknak a hlawh. Asinain milianpa cun ziangtivekin hna a ṭuan, a vok a cawm, ziangtivekin hna a ṭuan hmanah milianpa cun, "Aw, na ril a rawng aw," a ti lo. Rawl a pe cuang lo, rilrawng in nitin cutiin milianpa ih hna a ṭuan. Cun le, taklawng a si. Milianpa in ka hna na ṭuan rero hi, tiin zaangfahnak nei in ih angki bawngbi a pek lo. Cutiin taklawng in, rilrawng in milianpa ih hna kha a ṭuan rero si. Pathian ih Israel mi pawl hnenah, "Ka hna nan ṭuan lo le, ramdang hna, an siangpahrang hna kha rilrawng in, taklawng in nan ṭuan ding a si," tiah a timi kha Jesuh in hinah hin a vun simlang si. Cun le, milianpa khan khaih fapa tlanhlo kha rawl pe sehla, "Aw, ka hna na ṭuan si," tiin zaangfahnak nei in rawl pe sehla, cun le, angki bawngbi pe sehla cu a pa ih innsang kha a vun mang lo ding, a vun ruat lo ding. Cutikah ziangvek ih a ṭuan khalah khan, milianpa ih hnenah cun ziangvek ih a ṭuan khalah khan rilrawng in a ṭuan ih, taklawng in a ṭuan ih, cutikah a pa ih innsang ih hnaṭuantu pawl kha a vun mang ta si, a vun ruat ta si. Ka pa ih innsang ih hnaṭuantu pawl hmuah an pum a puar si. A vun ruat sal tikah, "Ka kir sal ding, ka pa ih innsang ah, ka pa ih hnenah ka kir sal ding," tiah ruahnak a vun nei ta si. A pa in le, a tlan ni ihsi khan sangka a khar nawn lo. "Ka fapa hi zing ah maw a ra tlun ding? Sun ah maw tlun ding, tlai ah maw tlun ding, zan ah maw, zan lai maw, zinglam ah maw tlun ding?" Ziang tikhalah tlung thei si tikah khan sangka kha khar lo khan on ringring a si. Cutikah a fapa cu cutiin a pa ih hnenah cun kir sal a si. Puar le tlai tein siahhlawh vekin a pa ih hnenah tlu u ti, puar le tlai tein a um. Le Israel pawl thuṭhentu ih san ah kan vun zoh a si le, Pathian kut sungah an um, ramdang kut sungah an um. Pathian kut sungah an thleng lala, ramdang kut sungah an thleng lala. Othniel te pawl, Samson, Jephthah te pawl, Gideon te pawl rundamtu a pek. Pathian kut sungin um tikah an lungawi, an hna a ngam, an puar a tlai ih an nom tikah Pathian kha an theihngilh lala ṭheu. Cutikah Pathian khan ramdang kut sungah a pek ṭheu ih, an mang a bang ih, an van a sang ih, Pathian an kawh an auh tikah Pathian a rundam ṭheu tiin, rundamtu minung 11 lai khatin a pek ih, Pathian kut sungah, ramdang kut sungah, Pathian kut sungah, ramdang kut sungah tiin an um. Cun le Saul siangpahrang, David siangpahrang, Solomon siangpahrang san a hung si tikah Solomon siangpahrang fapa Rehoboam san ah khan ram hnih ah an ram kha an hun ṭhen ta a si. Cun le Israel ram le Judah ram tiin an ṭhen aw ih, cumi Israel le Judah ram an tluksiat hlanah Pathian Isaiah hnenah ziangtin a sim ti le, sabit dum, ka duh zetmi sabit dum ka tuah a si. Cuih sabit dum cu Israel a timi a si ih, cun le ka kulh ih ka simsial ṭha tein sabit ti kha, sabit ci kha a ṭha bik kha ka cing a si. A ti. Judah kha sabit ci a si a ti. Cun le ka simsial ih ṭha tein theitawkin ka simsial. A dum sungah khan thlam tla a kilnak thlam ka sak ih tiin a rah ding hngakhlap zetin ka tuamhlawm. Asinain a hung rah tikah sabit ti thawte, sabit rah thawte rah loin bawsiah ti a rah a si ti. Cutikah hin ka sabit dum hi, ka sabit hmuan hi in ruahpi hnik uh law, ziangtin ka tuah ding? Ka tuah dan ding cu a hauhruang khi ka bal ding i, cun le ramsa pawl kha an duhdun an lut ding, an suak ding, an duhdun an lut ding, ramsa pawl in ka sabit hmuan kha a hauhruang ka bal tikah duhtawkin an lut ding i, an cil set hluh ding i, hram le hling pawl kha a keu ding i, a bua ding a si tiah a rak sim. Cumi tikah BC 721 ah Israel ram cu Assyria siangpahrang a rak ting a si. Omri in ṭha tein Samari kulh kha a rak kulh tikah khan a men men in an ṭhiat thei lo. Kum thum sung rori an awh. Cutin Assyria siangpahrang cun kum thumnak cun Samari kulhpi kha an vun ṭhiat i, Israel mi pawl, Samari khuapi minung pawl kha, Israel mi pawl kha ramdang ah cutiin a umter. Zumlotu pawl umnak ah a umter i, cun le zumlotu pawl kha Pathian pekmi hmunram ah an umnak ah zumlotu pawl kha an umter. Ziangtlukin an thin an aa ding. Cui hnuah Judah ram lawng rung tang. Assyria cozah cu BC 625 cem Babylon a run neh. Cutikah a voikhatnak Babylon in Judah a run ting kha BC 597, paruk pasarih a si i, cunah cun siangpahrang i, an siangpahrang ho pawl thawn i, Daniel le Ezekiel ho pawl thawn cutiin mi ziangmazat a hruai i, cumi ṭheh hnu khan profet diklo pawl le Jeremiah kha khatin an tawng aw ta a si. Profet diklo pawl in ziangtin an sim ti le, khai Babylon i hruaimi pawl kha kum hnihnak ah an ra kir sal ding a si, tiah an sim. Asinain Jeremiah cun a si lo, kum 70 an va rei ding a si, kum 70 sal an va tang ding a si, tiah a sim. A sim benmi cu Jerusalem khuapi sung ihsi in suak uh, tlan uh. Culole Babylon pawl in an run sim ding i, an run siatsuah ding a si. Zokhal tlan lo ih Jerusalem ih a umtu tu kha cun siatna an tong ding, a tlantu tu an luat ding si, tiah a phuang bet. Cutikah Judah siangpahrang le an profet le upa pawl in ziang an ti ti le, hi Jeremiah hi ram a duhdawt lo, miphun a duhdawt lo. Jerusalem cu Pathian in ka lo humhim ding, ka lo umpi, ziangtik hmanh ah siat lo ding, tiah a timi si. Curuang thu ṭha lo phuang, tiah an kai, kol an bun, thawng an thlak. Cuti an kaih, thawng an thlak, kol an bunnak ah Jeremiah cu a thinnak zet, a thinnak zet ih an kaih, thawng an thlaknak ih thinnak si loin a hmuhmi cu ziang si ti le, Jerusalem siatnak ding kha a hmu ta a si. Aw, ka mi pawl hrangah hin ka mitthli hi ti hna siseh law, tiah Jerusalem hi, Jeremiah hi a cuti in a miphun hrangah a ṭap a si. Jeremiah hi profet ṭah ben ti kawhmi hi a si ih, Spurgeon khal in mihlo, thlarau hlo hrangah hin, Bawipa, ka mitthli, a mitthli a luan theinak deuh mitthli a dil a si. Thlarau hlo hrangah mitthli in pe aw, tiah Jeremiah khal cu, ka mit hi dawh hna, tiluannak siseh la maw, ka miphun hrangah hin, tiah hin a rak sim. Cuvek cun a voihnihnak ral kha Nebuchadnezzar amah rori khal ra pok in an run sim le, BC 586 ah cutiin an ra sim le si. Thla thum sung an ra kulh. Cun le Judah pawl khan Egypt rinsan khan Babylon hnenah si an pek lo kha si ih, cutikah Egypt khan a ra run nain Egypt kha an va neh sal lala ih, an kulh sal lala. A netnak ah Jerusalem kulh kha an ṭhiat ngah ta. Cuihsin an siangpahrang netbik Zedekiah kha kulh leng a tlan suak zan a si. Zan thlapi vangah kulh lengah a tlan. Ralkap pawl in an dawi, cutin an kai. An kai tikah an hruai ih, a fate kha, a fapale kha a mithmuh rori ah an thahsak ih, cucun a mit mithnin an phorhsak a si. A mit mithnin an phorhsak ih, cutiin an siangpahrang, an khawnbawl pawl, an ralkap milian ṭha ṭha kha Babylon ah an hruai ta a si. Temple a siat, kulh a siat, cui an tang, a tangmi pawl kha zianghman lo an si, zianghman lo, zianghman lo lawng an tang. Culo an mi cak, an mi ṭha, an milian, an roreltu ralkap, an siangpahrang zaten Babylon ah hruai ṭheh an si. Cutiin kum 4, kum 5, kum 10 an va rei. Kum 20 an rei, kum 30 an rei, kum 40, 50 an rei tikah cun ziang an ti ti le, Aw, Pathian in in thei nawn lo a si. Pathian in in hngilh a si, in hngilh zo, Pathian in thei nawn lo, Pathian in hngilh zo a si. Cutikah Pathian ziang sim ti le, "Aw Zion fanu Jerusalem, ka lo hngilh lo si, ka lo hngilh lo si. Nu in a hnawi fawp a naute a hngilh thei ding maw? A hngilh hmanah kei cun ka lo hngilh lo ding," tiah Pathian in a vun ti, a ti. Nu hnawi fawp naute nei a tahṭhim maw si? Nunau hin naute an neih tikah an hnawi fawp an naute hi hngilh caan caan an nei. Ziangtivek caan ah an hngilh. An hnaṭuan a laklawh lai caan ah an hngilh. An nom lai caan ah, rualpi an kawm an nom lai caan ah, phunphun an ṭul tuk lai caan ah hngilh tawk an nei ṭheu. Asinain a tikcu caan te an hnawi kha a hung sur ih, cuve tein, "Aw, ka nau a ti hal, ka nau ti hal, ka nau ti hal thlang e," an vun ti, an vun thei suak. Cutin an hnawi fawp naute kha an vun thei suak ṭheu. Hngilh ti hi a um thei lo. Cucu Pathian in a tahṭhim. Peter sungah zianghman polh lo, cawhnawi zianghman polh lo Pathian thutak cakin hal uh, tiah a sim vek tein, hi Pathian thutak, cawhnawi zianghman polh lo Pathian thutak hi a sur ṭheu, kan hal ṭheu. Curuangah a si, Pathian hi hngilh ngaingai thei lo, Pathian in hngilh ngaingai thei lo. Cu lawng si lo, Ezekiel hnenah an beidong tuknak kha ziangtiin Ezekiel hnenah a phuang leh ti le, ruhro ngaingai kha Pathian hmuhter. Cui ruh kha a ro dan cu kum 50, 40, 50, 60 ruhro a si ko ding a ro dan kha. Pathian in ziang ti ti le, "Aw Ezekiel, an nung thei pei maw, an nung thei pei maw?" tiah a sut. Ezekiel in ziang ti, "Aw Bawipa, ka thei lo, nangmah na thei si," a ti. Minung le minung sut aw cu seh le cu nihsan men ding khi si. A si, Pathian suhnak a si tikah, "Aw Bawipa, nangmah na thei," tiah a let. Cutikah thu sim aw ti. Ezekiel in thu a vun sim tikah khai ruh ro zet pawl kha an kawm aw, mah ruh, mah ruh tiin an kawm aw ciamco. Cun ṭheh in Pathian in thu sim le aw a vun ti tikah, a vun sim le tikah thihri kha, mai thihri, mai thihri an taksa hung van ciamco, ruh par a hung van ciamco. Sim le aw ti tikah tisa le vun kha, khai ruh par ah khan tisa le vun kha, vun khan a vun tuam, a vun tuam ih, cutikah sim le aw a vun ti tikah cun an sungah khan nunnak thaw kha a va lut ih, cucun ralkap nasa ngaingai ah khan an hung cang si. Cuti vekin Babylon ihsin BC 538 ah khan Kurai thupek in Joshua le Zerubbabel ih ho in an kir sal a si. Khai Zerubbabel kha siangpahrang cithlah a si ih, Joshua kha puithiam cithlah a si ih, cumi ho khan Jerusalem ah khan temple an tung ding, Nehemiah ho in kulh an tung ding, Ezra ho in daan kha an tung ding, tiin Pathian uknak sungah an lut leh lala. Tivekin ka kut sung i nan um le ramdang kut sung i um kha a thlau awk dan kha nan thei ding, ti a rak sim. Cun zumtu atu na kan nih khal Paul in ziangtin sim ti le Thlarau ah um uh a ti. Thlarau ah um uh. Paul hi Thlarau ah um, Thlarau in a khat. Khrih ah um. Ziangtin a sim ti le Khrih ummi pawl cun leitlun le a sung i um duhnak zatein an khen bet ṭheu a ti. Curuah nitin hi leitlun duhnak khuaruahnak a um ṭheu, khen bet ṭheu ding khi a si. Cumi leitlun duhnak khuaruahnak, tumtahnak seh, caknak seh, zate hi tumtahnak cu neih ding cu a si e, asinain duhnak, suailannak timi hi, hihi zumtu hrangah a ṭha lo. Zumtu hrangah a ṭha lo. Asinain kan suailan ṭheu, duhnak kan nei ṭheu. Kan suailan duhnak kan neih tam tikah cun in neh ṭheu, leitlun in neh ṭheu. Israel mi pawl kha nan that thluh ding, nan ui lo ding, nan zuat lo ding. Asinain an that lo, an zuat tikah cun, cucun Pathian ral ah an cang. Leitlun thawn rualpi ṭha kha Pathian ral an si ti vek tein, cucun Israel pawl an sung tu khalah cuvekin kan tisa duhnak hi a tam, a tam, a tam a si le kan tisa duhnak in in neh ṭheu a si. Kan tisanak hi a cak a si le Thlarau dan thar kan neihmi hin zianghman kan hnenah hin a tuah thei lo. Rom bung 8 sungah tisanak a cak tuk i dan in tuah theimi zianghman a nei lo ti. Tisanak a cak tuk i dan in tuah theimi zianghman a nei lo. Kan nunnak ah tisan kan nung a si ahcun Thlarau dan in zianghman kan parah hin tuah theimi a nei lo. Cun tisa i ummi pawl cun Pathian an lungawiter thei lo. Ziang vekin rong ka bawl, Thlarau hlo ka kai ti khalah khan ka rongbawlnak ah sumsaw cu zatin ngah thei sehla, paisa a ting a ting vun ngah cun cucun khatin leitlun duhnak ah a lut thotho si. Vancung ram ah khan hi rongbawlnak ah hin kan ngah tam si le vancung ram ah khan vancung ah a laksawng kha kan nei nawn lo ding a si. Curuangah sumsaw duhnak thawn kan ṭuan a si ahcun a laksawng kan ngah zo, van ah kan nei lo ding a si. Minung cu amah a nehtu tu kha a bawipa a si ti kha si. Pathian rong kan bawl, Thlarau hlo kan kai ro nain sum in in neh a si ahcun Pathian lung kan awiter thei cuang lo ding. Ziang vek i rongbawl kan si khalah Pathian lung awiter thei lo cingin rongbawl hi kan si men ding a si. Curuang Thlarau ah um uh. Zumtu pawl Thlarau ah kan um ṭheu, tisa kan um ṭheu. Asinain Paul cu Thlarau in a khat ringring a si tiin a dam sung, thinglamtah cross pu in vahvaihpi in a dam sung, zumtu tampi hrekkhat khal Thlarau khat in an thih tiang rong an bawl. Cumi karlak ah hin Pathian rongbawl ka si ti tahratin tisa le Thlarau ah tiin nungton in a rong bawl a theih. Curuangah tuizing caan ah hin Israel pawl hnenah a simmi cu, ka kut sung nan um le ramdang kut sung nan um kha a thlau awk dan nan thei ding, a ti vek tein Thlarau ah a rak khat zomi pawl, Thlarau ah um zomi pawl in tisa kan vun um sal tikah hin, aw, a si ngai tiah Bawipa, Bawipa tiah Thlarau khat hi nun thei ding hi kan zuam ṭheu. Thlarau kha hi ngai um zet kei tla. Thlarau vih khatin kum ziangmawzat ka rak um i cumi hnuah Bawipa, sum ka dawng ding, kum hran khuan in pe aw tiah ka rak ti, sum ka dawng. Ka sum dawnnak ah cun thu ka va sim ro ko nain, asinain sum dawng ti cu leitlun sum le saw ngaihtu a si tikah ka nun kha a sin nawn lo. Polhcawk nun ka si thlang. Tuini tiangah Pathian hnenah ka pek aw, tisa lamah khan ka rak nung leh ṭheu. Cutiin Pathian kut sungah tisanak ah cutiin ka nun hi cutiin a nung a um rero khi si. Asinain Bible Cathianghlim i simmi cu Thlarau ah um uh, Thlarau in khat uh ti a si vek tein cucu kan zuam ringring ding a si. Thlarau kan khat, Thlarau kan um si cun Pathian kut sungah um kan si. Thlarau in kan khat lo, tisan kan um si ahcun ramdang kut sung kan um si ti kha kan theih ding kha thupi zet ti kha kan sim thei tawk sehla Pathian thu kan sim kan zate hrangah a thar in thluasuah in pek sak seh. Lungawi.